Mandi fruts! Jo soi Bete, a, a, mi, ni, su, me pete! Ops. Scusait, fruts, o jeri daûr a mangjâ un miluç par mirinde. E vualtris fruts? Mangjaiso miluçs par mirinde? Cemût no? Il miluç al è une vore impuartant, parcè che al à proprietâts diuretichis, digjestivis e rinfrescjantis. Une vore impuartante e je ancje la sô scusse, parcè che e jude a rinfuarcî i nestris dincj. Cun lôr tu puedis fâ une vore di robis, par esempli une torte, opûr metiju te paste sfueade, fâ un bon strudel, o taiâju a tocuts e metiju dentri te salate, o cuntune pastele, fâju fridi e trasformâju in buinis fritulis. Cumò però jo par vualtris o ai une ricete spaziâl e par fâle nus coventin: dôs tacis di zucar, une tace di aghe, un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs miluçs, trops che o volês, e une sedon di mîl. Lavait e suiait i miluçs. Gjavait il pecol. E metêt tal so puest un stec lunc di len. Intune pignatute une vore alte, metêt il zucar, l'aghe e la sedon di mîl. Puartait a boli cence mai messedâ. Po dopo, metêt dentri i miluçs e fasêtju rodolâ ben par cuvierziju intune maniere uniforme. Metêtju parsore di une cjarte vueleade tal for, suntune tecje, e lassait che il caramel in plui al coli jù. Fasêt disfredâ i miluçs e o viodarês ce maravee! Mandi di Bete, a, a, mi, ni, su, me pete!